شو. بیا. بیا. ما دستا کشت مارا تورما. واہ، واہ. یارا بارے ایدا جوڑے شر. ایدا کے روا بی. ہما شاہ، ترا جا مارا ماہنے تی. اب دانے چوکی ہستی نزدیکانی تی. پسا کم کی بچاری گو کاو کی آپ کے بداتی گو. ہچ، ہچ، ہچ. پیش ہمے کٹتگا نو. پیش والا اینی کما. چو پیش بزورنو. ساعت چیلک بریسیں. لا پیش واز بکنو. پیش ہمے کٹتگا. سلام علیکم. وعلیکم سلام. ناکو چیلے کا؟ چیلے کستے ہو، چار دانا چیلے گیشتن دی. پیشو والا مرچاں گار ابا، پیشو والا نیاگا کہ مردو چیلے کی بریسی کم و پیش ہستے. تو اگاں چارے نہ زورے، بے بقایا گڑا متی واسطہ ریستا پر منا چونے دائے کاریں، تکرا چار ہستے ہو، چار نہ بدے کو ما کماشا دیانی. ہاں، شر، شر، چارے نہ متر دیاں گڑا، ہاں، جاندا پر دگے روچی دیا گڑا. شر با. شر، شر. تیرے بارے مترا دیانے بارے. یا. ناکو ای چیلے کو جات کن. او شر نا جات کن، شر چیلے کن. اے قیمت چین چکے؟ پنجا کلداری یکی دو سو بیگا. ای وہ پنجا ہے نا، من دانی 30 کلدار دیاں من زورانے. نہ دیاں. ہاں؟ نہ دیاں ترا. برو تی پتے گوں وا گپ جنن گوں. برو. برو من چیلکا برن گوں. آ برے گوں، برو، ترا کار نہیں. برو. برو. مگ. مگ. سلام علیکم دشو. وعلیکم سلام، درما تو چونے؟ جوڑے، وش ئے، طبیعت دادے، وش ئے؟ شر جوڑے، شر یا دادے. تو کریں تو چوپ چوپ آئے. او، چوپ پگا ہاں پیش، ادا چیل کو کیری سا در ہاں. ہاں، تئی پیش ہوا کم مکا مرچی پیش دا. لتگا پیش نہیں. پیشی اتکا ادا پیش والے دکان دا پا گزیرے. کئی گورا؟ ادا محمد کو دکان دا پا. ہاں، ہاں، محمد اس پہ دکان ہے، ہاں؟ جوان نی ما پیدا کا من دیت آؤ، ہمودا ہا. آؤ، آؤ، منا پیشے ضرورت ہے ابا، چیلک نے مردو چیلے لوٹگا ہاں. گوڑا زہگا را دے بلی کاری چیت پتی آؤ، چیلے. اے پاگل کا مدا گے جان بارے را دے نے کو جان گوڑا تو انگو بارے نہیں تھا. مام کو پاگلو. ہاں، ہاں. انگو یک ٹیری میڈیا، ہاں، بگن ہمیشی، ہمیشی. ہمیشی، نقصی، ہمیشی. گوڑا داری کی مان نقصی شوتا ضرور. سلامتی. شر، شر، تو برو کرے جا. سلامت بات ہے کو. ہاں، واشی مہربانی واجہ. سلام دے. انشاءاللہ. دالکا پاکستان پیش والا بنو کاری کے مخلوقاتانی چیلے کم آئی. پیشی مردم دوری چیلو کو کم پورا کن دائیں زر ما دور تگا بندہ میں تو آپ پیتا. مردم بندہ ہم بھی شان نہیں پیری مردیاں. یہ چاہ کتا بارے کو جائیں شی مارا ہم دل پٹو دل پیا کتا. لے با جا کنے. آ، چکارے گوئی کی، یہ ڈاکٹر بڑی چہ بلا ہاں. تو میں پیدا بیا با، بیا با، یہ کنی. ابا، اسے تو یوں. نہ، اچھا. تو، ارے، تو، دہتا بو نہ، تو، پیش والا یک کبر دور ہوئی پہ مام کو دکان آئی، میں کمو پیشا دورانی ما، چیلو کو کر رہی سا، پادا. ما نہ ہوا. پادا جانتا ما بو. نہ ہوا. بیچاری ما گندے نو چون بوش، چیز بوش، تو. یک کا. پادا. یک کا. پادا تو. یک کا. حالا ہو تو کنا تو تا جنانو. مت. پادا. پیشیات کنا پادا دور بیا. یکا، پادا یکا. پادا یکا. پادا کنا یکا. پادا گڑ تو برو پیشیات دور بیا. کا؟ برو. ہم کہ دکان ہم، برو بیا پیش دورا، برو دو پیشی یاد کنا اودا۔ گوش. برو، برو۔ ابا شان، ایشا ای کنگو۔ منی کیسے کے داتا پتا۔ نقصی بوتے تو۔ پیری مردین چمدا کلا کلا کلا۔ ما ہم کہ دکان ہم، ما ہم دیس پہ نہیں میں۔ آو دا۔ آو، آو، آو۔ برو۔ بلے من تو۔ تو برو واپن۔ پہ منان پیری مردین برے گو۔ برو۔ بیا، اودا بوتن نہ مرین تگی۔ بشیا بیا، انگوشی دو بیا ریا کشو۔ دو یا۔ کہوارے چوکے ہر دال یا۔ اودا پیشیا نگاہ، کدگے نے دیر کو۔ دو نہیں تا یکیا۔ چی یکیا؟ پیشی۔ ہاں، اور تو؟ آو، یکی بے۔ ہاں، برو میں تے اودا کاپر چیرا آپ تامی کا نان مانی بدے، ما ہاں۔ چکنی شکا مچنا پیدا۔ کجا؟ آ کاپر چیرا۔ ہاں۔ ہم تو بن۔ تمام باریں پیشو آلانی مردمانی آلا گرا باریں ایسا کتگا چون کتا یار دالو کا مردمی و نئے۔ باریں آلے گرانی باریں چکا دیا ایشا ہوتی کا اور پتا سا تو پان جائیں باریں چکا کرا۔ بجن ابا کے بوت۔ بوت بچا، ابا کے۔ مردم کجا پیشی؟ ہاں؟ مردم کجا؟ کوا مردم؟ پیشی مت نہ کو برو کاپرا آپ تانی کا۔ اے چی تو آورتا ہے؟ چہ بلاہی۔ پیشوی؟ مترا کلام بجنا شاتری مترا چی گو اے بی۔ مردم ہمیشہ می پی۔ تو وقت گو پیشیا بیار۔ تو نگو۔ مترا گو ماما اس پہ دکان ہے ادا دو مردم پیشوالا بلے تو گو پیشوا، پیشیا بیار تو نگو۔ مت ہمیں بر پیشی روپ بیچا مدا کوٹے بدو۔ سارے بجن وتی گا۔ بل تو وقت۔ تو مدا بڑا مولا ہاں، تو شار نہ بے۔ سارے بجن۔